Yoo, mediema, ɛnɛ nwonlomɔ ye sɛ bɛte yɛ nganeɛ a, ɛnee adiema Kaku Aka yɛɛ bɛlɛte nganeɛ la. Bɛlɛtie ye wɔ Nzema Today TV azo. Ɛnɛ nwonlomɔ ye adwelie mɔɔ yɛlɛfa yɛayɛlɛ bɛ, yɛdo ye duma kɛ Nzema anye monle, nwane yɛɛ akyikyi a? Nzema, ɔ nye monle, nwane bɔbɔ yɛɛ akyikyi Nzema anye monle amaa yɛ a? Ɛnea a ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛnea a ɔyɛ alɔbɔlɛ kpalɛ ɔmaa Nzema. Mekɛ dɔɔnwo ne ala yɛɛ yɛnyia calls, anaa kɛ yɛ mediema Nzema dɔɔnwo ne ala ɛvɛlɛ yɛ na bɛva bɛdo yɛ nyunlu kɛ agyapadeɛ titili ko ɛnee ɔle Nzemama agyapadeɛ mɔɔ le kukue amuala ɛlɛwie ɛyela. Nzema kukue amuala ɛlɛwie ɛyela. Nwane yɛɛ kukue ɛhye bɛ muala ɛlɛyela? Dɛba ɛnee kukue ɛyela o. Na kukue amuala ne nzɔne gyima anaa duzu gyima yɛɛ ɛnee ɔdi ɔmaa Nzemama? Nzemama mɔɔ ɛnɛ ɛnwu bɛ titili, lawyer ma, ministers ma, doctors ma, teachers ma, Nzemama mɔɔ ɛnɛ bɛlɛnwu bɛ la, kukue ye yɛɛ bɛfa bɛnea Nzema mgbavolɛ ɔ nee mbɛlɛra. Ɛnɛ kukue mɔɔ ɛnee bɛfa bɛnea Nzemama la, kukue ye amuala ɛlɛwu. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɛhye ati yɛ Nzema Today TV yɛkpa yɛgua ɛnɛ nwonlomɔ ye kɛ yɛbawuluwulu nu a, yɛbabizabiza nu a, na yɛava nvoninli mɔɔ kile kɛ nɔhalɛ Nzema kukue amuala ɛlɛyela awie yɛava yɛayɛlɛ bɛ. Saa ɛnɛ nwonlomɔ ye a, bɛdi me nzi, saa bɛnwu me tuzo a, kukue mɔɔ Nzema ɛnee bɛlɛ ye amuala yɛɛ ɛlɛyela la. Kukue ne amuala yɛɛ, mediema, ɛlɛyela la. Kɛ ɔlɛyela bɔbɔ, ɔ muala ɛwie ɛyela. Yewie ɛyela bɔkɔɔ. Nzema, yɛ nye monle, nwane yɛɛ akyikyi amaa yɛ a? Nzema, yɛ nye monle, nwane yɛɛ akyikyi amaa yɛ a? Alɔbɔlɛ nu alɔbɔlɛ. Nzema kukue ɛhye o. Nzema black gold ne ɛhye o. Agyapadeɛ mɔɔ nea Nzema la ye ne. Duzu debie yɛɛ ɛmaa Nzema kukue ɛlɛyela? Duzu debie yɛɛ ɛmaa Nzema kukue ɛlɛyela? Asoo dɛba ne zɛhae yɛɛ ɛnee ɔde anaa? Dɛba ye kɛ ɛnee ɔde la ɛ, ɛdeɛ bɛfɛfɛ kɛ bɛnea atu anyima. Bɛbanea Nzema kukue ne. Yemɔ yɛɛ yɛpɛ yɛgua la, mɔɔ yɛnwu ye kɛkala la, le nuhua ekyi bie. Mɔɔ bɛlɛnea nvoninli azo la, le nuhua ekyi bie. Yɛlɛtɛ bie a yɛawo. Bɛli yɛ nzi na bɛnea nvoninli mɔɔ yɛpɛ yɛgua. Nzema, yɛ nye monle o. Nwane yɛɛ akyikyi a? Nzema yɛsu. Nzema yɛlɛsu. Dɛba yɛɛ ne yɛsu a, ɛnee ɔle nye monle, na Nzema yɛsu mogya. Nzema anwo yɛ alɔbɔlɛ yɔ. Nzema awie anwunvɔne yɔ. Nwane asɔ Nzema anu a? Azua Nzema, wɔawie ɛdeɛ? Azua Nzema, ɛnɛ wɔawie ɛdeɛ? Kukue mɔɔ bɛnea wɔ abozoama, wɔ mgbanyima mɔɔ bɛdɛnla wɔ Nzema azɛlɛ zo. Ɛnɛ kukue ye ɛhye o. Yɛnda ye kɛ debie nzakyi wɔ ewiade. Na wɔ kɛ ɔdi kɛ ɔba ye la ɛ, nwane yɛɛ ɛha nwolɛ bie a? Nwane yɛɛ ɛha nwolɛ bie a? Na nwane yɛɛ ɛka nwolɛ bie a? Ɛhɔne ɛlɛku Nzema. Ɛnɛ Nzema mgbavolɛ ɛyɛ nwolɛ yɔ. Ɔsiane kɛ bɛnnyia debie wɔ na bɛbali. Na bɛnlɛ bɛ Nzema agyapadeɛ bɛanea bɛ la. Amuala kɔsɔɔti yɛɛ yesɛkye la. Ɛnɛ Nzema mgbanyinli amuala mɔɔ dɛba ne, ɔse bɛdua kukue, na saa meyɛ kpanyinli a, ɛnee bɛva me kukue bɛanlea me mgbanyinli ɛlɛnu la. Ɛhɔne ɛlɛku bɛ. Ɛnɛ yɛɛ me pɛ Nzema azɛlɛ ne amuala yɛadane ye eziazua. Ɔsiane kɛ agyapadeɛ ne amuala ɛlɛwu. Alɔbɔlɛ o. Nzema, yɛ nye monle ɛ, ɔlɛtwi mogya. Nzema, yɛ nye monle ɛlɛtwi mogya. Ɛnyane wɔ Nzema mgbavolɛ nee mraalɛ bɛ nwo wule nu. Ɛnɛ ɛle kpanyinli, na saa ɛfa ɛ nye ɛdu agyapadeɛ ɛleka kukue anwo zo a, ɛ nye ɛdudu ɛha ɛ sa nu. Ɛsu a ɛ nye monle le mogya. Na nwane bɔbɔ ɔka bie amaa wɔ a? Yɛse yɛkpondɛ gyima wɔ Nzema yɛayɛ. Yemɔ a wɔmaa yɛnea la o. Asoo gyima ye bɔbɔ wɔsa bie o. Nwolɛ ati Nzema ɛlɛnwu amaneɛ la. Nzema mgbavolɛ ɛnnyia bie yɛ. Nzema mraalɛ ɛnnyia bie yɛ. Na sɛ bɛfa Nzema mraalɛ nee mgbavolɛ a, duzu gyinabelɛ, duzu gyinabelɛ yɛɛ bɛlɛ ye wɔ ɛkɛ ne a? Fa Nzema. Yɛnyia adiema bie wɔ ɛke zɛhae. Yɛtwe yɛbikye ye na yɛ nee ye abɔ adawu. Yɛdie ye adawu mɔɔ nɔhalɛ ɔfa ɔmaa Nzema Today TV. Saa nvoninli ɛhye a yɛlɛpɛ agua Nzema Today TV azo. Nvoninli yɛɛ yɛlɛpɛ agua. Adiema kpanyinli, mefa ye a, yɛbahwe yɛabikye ye ekyi na yɛ nee ye abɔ adawu. Mefa ye a, na mefa ye a, dɔkɔ ne menwula ɔtɛyɛ anu na ɛte na mande. Ayo. Egyila kɛ maame anwo na bɔ, kɛ bɛkɛ ye adenle nu la. Adiema, bɛfɛlɛ me adiema Kaku Aka. Yoo, meda wɔ ase. Meyɛ gyima wɔ Nzema Today TV. Yoo. Kɛmɔ menga mengile wɔ mɔɔ melɛba bɔ la, yɛnwu ye kɛ Nzema, bɛ black gold, bɛ agyapadeɛ mɔɔ le kukue, amuala ɛlɛwie ɛyela. Yɛdele ye ndu, yɛ nwo le, yɛdu nwolɛ gyakɛ. Yɛayia wɔ. Yɛkpondɛ kɛ yɛbiza ɛ duma ɔ nee sua mɔɔ yɛgyi zolɛ la. Yoo, adiema Kaku Aka, meda wɔ ase. Bɛfɛlɛ me Yɛmenle Kwame Ebule Piti. Bɛfɛlɛ ye Yɛmenle Kwame Ebule Piti. Mevi New Nzulezo mɔɔ bɛfɛlɛ Ahumasuazo. O, New Nzulezo Ahumasuazo. Kɛkala mɔɔ melɛtendɛ ye yɛgyi New Nzulezo Ahumasuazo. Okay. Yɛɛ yɛlɛtendɛ a. Okay. Na edwɛkɛ mɔɔ wɔbɔ ɛdo gua, meda wɔ ase. Yoo. Na meda Yɛvulemɔ noko ase. Yeah. Mɔɔ ɛlɛka, mɔɔ le nɔhalɛ bɔkɔɔ. Na bɔ yɛwɔ ɛke adenle nloa kɔsɔɔti mɔɔ ɛba nɔhalɛ la, kukue ngome. Ɛtɛdwule ɛleka biala. Okay. Na ɛkɔ ekyi a ɛbanwu ye kɛ kukue amuala kɔsɔɔti ɛyɛ sakolɛ sakolɛ angome. Kɔsɔɔti ɔyɛ sake bɔkɔɔ. Na zɛhae kukue menli nyɛmɔ. Bɛle faako, mɔɔ pɛ mɔɔ ɛdakɔ ɛlɛ faako. Yɛdabɛ, yɛdakɔ yɛyɛ ekyi. Na kɛ koti mɔɔ ɛdabɛ, amuala koti ɔyɛ saka. Mɔɔ yɛdabɛ yɛngola yɛnde ɔ bo kola. Ade mɔɔ lua zo a, ɛnee yɛzɛkye la, yɛngola yɛnde ɔ bo. Mese bɛbiza me, yɛzɛkye la, biza ala. Okay. Na meyɛ, na ɛndɛlɛ wɔ ɛndɛlɛ nu kɛ bɛse tete ne, anaa dɛba, anaa bɛfa kukue yɛɛ bɛnea bɛ mra sukulu a, ɔle nɔhalɛ zɔ? Ɔle nɔhalɛ. Mɔti bikɛ bɛdabɛ ɔnyia kukue anwo nvasoɛ ɔ? Kukue mɔti ɛ. Ɔle nɔhalɛ. Yɛkɔ sukulu koti a, bɛba kukue a, bɛtɔne ye ngyikyi bɛfa bɛmaa ɛdie ɛtɔ bie ɛdi ɛkɔ sukulu ne a. Mɔti ɔle nɔhalɛ. Mɔti kɛkala mɔɔ Nzema kukue ɛyɛ zɛhae la, mgbanyima bie ɛdu ɔ gyakɛ ɛra nwolɛ, ɛnee bɛha dendɛ ɛha bɛ kukue mɔɔ ɛlɛyela la anwo edwɛkɛ ɛhile bɛ ɔ? Oo, metɛnwunle bie zɛhae. Metɛnwunle bie zɛhae. Na ɔyɛ titi bɛse kɛ bɛlɛlua nwo a, bɛlɛka, bɛlɛyɛ zɔhane kɛmɔ ɛlɛka la. Na medabɛ mua na Nyamenle so nɔhalɛ, metɛnwunle ye zɔhane kola, metɛtele kɛ yɛɛ mɔɔ ɛdu ɔ gyakɛ ɛke. Saa mebade wɔ edwɛkɛ ne abo a, ɔkɛ kukue mɔɔ ɛyela la, yeva ngyegyelɛ kpalɛ yerɛlɛ bɛ? Kɛmɔ ɔti ɛ. Yeva ngyegyelɛ kpalɛ. Yeva ngyegyelɛ kpalɛ yeva yera. Yemaa ɛhɔne ɛra Nzema. Yemaa ɛhɔne ɛra Nzema, maa kɛ yemɔ ala yɛyɛ debie a mɔɔ yɛyɛ la, yɛfa yɛnea yɛ nwo a. Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Yemɔ nzɔne kɛkala mgbanyima mɔ kɛkala bɛbubu gua sua mɔɔ de la, maa kukue a, kɛkala yɛnyia ekyi a, ɛnee yɛfa yɛnea bɛ la kɛkala. Ye koti yɛ adesoa. Yɛdabɛ mua, yɛdabɛ mua yɛ gyakɛ bɔbɔ, yɛgyi zo bɔbɔ la, yɛnyia hwee. Na kɛ kpanyinli mɔ, mɔɔ yɛ fɛ bia, bia maala. Na yɛahola yɛayɛ ye. Ye koti yɛ adesoa. Ɔngyegye o. Kukue mɔɔ yɛ zakelati. Ɔngyegye bɔkɔɔ. Ɔngyegye kpalɛ kpalɛ. Mɔti mgbanyima bɔbɔ mɔɔ kɛkala bɔbɔ bɛlɛ gyakɛ bɛkɔ bɛba. Yɛyɛ zɛhae o. So kɛ mgbanyima mɔ deɛ mɔɔ yɛ alɔbɔlɛ kpalɛ kpalɛ. Ɔnle edwɛkɛ ekyi. Ɔnle edwɛkɛ ekyi kola. Yemɔ la kɛ yɛagyinla zo koti a le kukue ne. Na zo kɛ kukue ne yɛ zɛhae la. Ɛnee ɛvile nu kɛ kukue amuala ɛyela. Mɔɔ ɔngyegyelɛ. Ɔngyegyelɛ. Bie a zo kɛ ɔngyegyelɛ. Ɔngyegyelɛ. Na kɛkala ngakula mɔɔ bɛlɛfinde yɛmɔ yɛ nzi, mɔɔ ɔle bɛ mɔ ɛmaa la, kɛzi si ye bɔbɔ, na mɔɔ ngakula mɔ, mɔɔ kukue ɛyela bɔbɔ la. Kɛ na mɔɔ sɔ kɛ ɔbayɛ zolɛ. Ɔbayɛ zolɛ, maa kɛ kukue mua, mɔɔ kɛ yɛ nli mɔ, yemɔ a bɛgyi zo a, yɛ ze mɔ, yemɔ a bɛgyi zo a. Yɛdabɛ mua yemɔ a yɛgyi zo a. Na kɛ la kɛ koti abɔ yɛ la, mɛnzo a mɔɔ kɛkala bɛmɔ bɛba la, boni azo bɛgyinla? Sɛ bɛgyinla yɛ deɛ ne azo, yɛkɛ dɛ mɔɔ kɛkala mɔɔ yɛnlɛ bie yɛngyinla zo. Kyekye. Na kɛkala bɛmɔ, boni azo bɛgyinla? Ɔle edwɛkɛ. Mɔti saa teke saa wule ne, ɔle nɔhalɛ. Yɛnyinla dɔkɔ bie a, koti bɛlɛ bie a mɔɔ kɔ kɛ fa waboa bɔ ne, waboa, na kɛ kula bɔ dɛ, yɛgyinla zo ekyi bɔ ne, yɛ. Ɔle nɔhalɛ. Edwɛkɛ ne dɔ me nwo zo bɔkɔɔ, mennwu mɔɔ menga. Yemɔ yɛlɛka ye saa Nzema nyɛmɔne, nwane a kyikyi amaa yɛ a? Akee Nzema ɛlɛsu somaa. Dɛba, ɛnee Nzema ɛlɛsu nyɛmɔne, ɛnɛ Nzema ɛlɛsu nyɛgya. Sɛ yesa dɔmɔ la deɛ, ɛmaa mgbanyima mɔ bɛka bie ɔka wɔ Nzema kukue mɔɔ ɛlɛyela la anwo a, ɛdeɛ mɔɔ edwɛkɛ boni a ɛbaha? Yemɔ mebaha meahile yɛ mgbanyima mɔ kɛ nɔhalɛ, kukue mɔɔ kɛkala yɛ koti yɛ nye zɔ ye, mɔɔ akee yezɛkye yeevule la, yemaa adesoa, anwohyelɛ ne yɛ adesoa kpole mɔɔ yɛbava yɛado bɛ nyunlu. Na ɛleka biala mɔɔ bɛ nloa ɛdwu ɔkɛyɛ boɛ la. Yɛdwu yemɔ la kɛ saa kɛkala tɛ kukue ɛke a, anrɛɛ kɛkala, kɛkala, kɛfɛlɛ ye koti saa, yɛ menli mɔɔ bɛhɔ sukulu ne ye koti anrɛɛ bɛangɔ, bɛangɔ. Kukue maa menli nyia gyakɛ. Na kɛ ɛlɛvule nu ala, yezɛkye zɛhae la. Boni azo yɛgyinla? Mɔti yɛlua Nyamenle azo yɛaha yɛahile yɛ mgbanyima mɔ kɛ kukue mɔɔ ɛzɛkye la, yemaa anwohyelɛ ɛdɔ ɛke. Mɔti ɛleka biala mɔɔ bɛka ɔkɛyɛ boɛ la, saa arane o, saa mgbanyima biala fatu ɔ nyunlu a, ɔkɛyɛ boɛ la, bɛbɔ mɔdenle bɛrɛla na bɛayɛ yɛ moalɛ. Ade mɔɔ ɛsɛn zo a, ɛnɛ dɛɛ yɛkɛnyia anyuhɔlɛ wɔ asetɛnla nu la, maa kukue ne a maa yɛnyia aleɛ yɛdi a, yɛ kukue yɛzɛkye la. Kɛkala bɛ ne afuma o, sukulu o, ndɔlɛ biala ɛgɔgɔlɛ kola. Ɔnam deɛ mɔɔ yemɔti yɛbazɛlɛ bɛ kɛ bɛbɔ mɔdenle bɛdu nwo agyakɛ, na ɛleka biala bɛfa nwolɛ edwɛkɛ bɛkɔ a, ɔkɛyɛ boɛ maa arane o, mgbanyima mɔɔ bɛdabɛ bɛdi sufule la, bɛayɛ yɛ moalɛ. Yɛ nye mɔɔ la amunli ne la, yɛkɛdabɛ ala. Yoo. Ɔkɔ maa la mɛ. Ayoo, adiema ne edwɛkɛ mɔɔ ɔlɛka la ɛ. Mediema, yemɔ menga mengile bɛ la, Nzema nyɛmɔne. Ɛzo Nzema. Yɛ alɔbɔlɛ. Yɛyɛ anwunvɔne. Yɛsɛlɛ. Awie ko biala mɔɔ ka bie ɔka, mɔɔ yɛ bie ɔyɛ. Forestry Commission, veterinary officers, kɛ any government body, kɛ awie biala, yɛsɛlɛ, bɛva bɛ sa bɛazɔ Nzema. Bɛkpagya yɛ, bɛkyikyi yɛ nyɛmɔne. Nzema, yɛ nwo yɛ alɔbɔlɛ. Yɛdie yɛdi kɛ yɛ edwɛkɛ ɛhye bahɔ moa, na ɔbaha ahonle, yɛmaa bɛaye Nzema bɛavi nyɛmɔne nu. Yɛda wɔ ase. Yɛda bɛ kunlu ko biala ase. Yɛda wɔ ase. Kɛ bɛdi yɛ ala. Yoo. Bye bye. Bye bye.